Hello everyone, appíng kumrísudung video sop. Nolu appíng ai kapé dupé, mane video lo bulu, ngoluk Mising awko takketo émna. Simen Chapori Dekapam, Misamora dokké émdak odé. Arunachal to Itanagar to agér gerla dungapa jitu. Odokké, ayum ngo kinpíma baru, aji video dém kalíkpolai, abu dok sinéko odok, abu dok lusunamko, tato ko lunamko, nolu majuko léngkan diye. So, appíng kalíkpolai. Itanagar bo moketo émda, pila no doyidé majjoko kapé moketon dé majjo no lubilai ne. Doyidé sampurna. Bulu okka sot dalai émna ikané. Sot dalai émna 10-12 jonko labour. Sot dalai imílo mane 2.5 lakh. Mai ondiang kabo na. 2.5 lakh aru machine kídídé murpu pakpola machine kídí kéddungkom na. Kélla duru kom murmurla kélla dungai. Émdo wém. No, no aure na. Apura na, édé bidong, 10-12 jon apuré. Édé pa jal lula bulu, édé machine dém, aku anyong ati pangman, apura, mane jala kula illungabo na. Odok dé adi ami dé. Mane bojé luwara pa ke bokka, timur sugéla. Mokén tani dé na. Mokén tani dé. Nolu kapila nam pallang itu. Nolu alami yo. Uru mono koribam na aru okkai dan gela dokké lédí do bulu tua dan peja mamulako okkai dan sine néla piruma. Odokké bí aru durmudurpé tuklen bomdan na aru mante lokké mén bomdan na. Odokké ngokké dé ledau kabon na. Ledau lakpu dé tuksuk durugam sukang beka okodémpé kapa porikasung aru bummo aru. Ekdom aru tetap dan ke tebu tebu dan notung tung kélíkdanto. Atar, okka, ataro dé na. Ataro dé. Damna dé na ataro. Damna dé na ataro. Ondiang na. Ondiang moy alo kamu kasul businda. Besar okka, ondiang do moy rokko mai bomtak tu sumning émna beram kamu tani gíla. Bagor dokké édém poi romdak tani dé. Émna, émdo tani dé ekdom aru dukbang émna gélayém bím dungmén dannangai, dedan na detablukdan tobong, detabdan aru dambu damrula ekdom. Machi kokki takta. Machi kokki ekdom tukku sok tinibarko. Démta idé bulok kuin katomang perkup perapdan nam mutote adai danto. Odo. Édém pona ani kabon ngok doyi. Damna kota niya. Don, damna dé nisi, nisi tani. Nisi tani. Amin kindang. Amin damna lula mane bolo kaigéla. Pungéla, tan bolo lula ngai. No, upa mulo no awa dém mokol. Awa dém ngo supak ngoluk bolo bagora ngok amongbo. Lula toko na. Olok olok sob dulenbom tak. Sob dulenbomnang pula moyum 6-7 dolo. Nang kapo na. Édém kan. Kapé iyén. Ngok yokku dé bottapé mogéla, dugo kapé oinuruko bummo, manyot tan gela, dan kenam dé. Kapé iyén na nang olu tu, alleko ngodé pinauko, pangkuma. Kapé iyén na, gotike édé. Bím ki bichar koribo lage, ba bím mora dondo di. Nolu tattoi bapa kapé kapé kodém moketoji, jumko dunga émna bulu agér gerla mane oka josal dungapa odo. Jeda gamna mane tani do gílen gela, mane manmuna gína bapa na odokké. Beseraiko odokké baigo kamala bím paktobon na, pakto mane bím moketobon na. Takla bulu. He video ko ém bonai banam émna gomsin. Émpé bonai dibo na. So, émpila okoi dakgomsin, agér ikol gomsin aipé safety sula dulang, okoloi dakgomsin, sim sudo, mane thikona ama tani kídí ém, bulu openko tanié murder dak. So, ngok phalor pora kumman ludung, okoi okoloi motel agér gerla dudak gomsin aipé agam safety la dulang, silok video séggong aboi.